Tras unas 6 horas de viaje desde Santa Cruz de la Sierra, se llega a Kapeatindi, comunidad del Alto Isoso en Charagua Iyambae, siendo esta una localidad ubicada en territorio indígena guaraní del área de influencia del Parque Nacional ANMI Kaa Iya del Gran Chaco. No queremos perder esta nuestra cultura, porque es nuestro símbolo que ha dejado nuestra abuela. Nosotros ya vendemos también. Cuando nosotros vendemos este producto, ya tenemos algo para comprar chile o para nuestro almuerzo. Kua ma, apo, licenciada. Se, semiarita kua separavikire. O se, ore, se rembiapore semiarita ndeve. Arakae ore yari reta ore mboe mbaapore ore reya. Jese roiko vaera. Ore membi reta jese roeki itupapirera, roeki rome ore rembiapo yae, roeki rokaru vaera jese. Ani romokañi ore yegui kua ore reko. Kua ore, apo, ore paraviki anita romokañi. Ore membi reta jese oikota. Jae kua ore cultura. Mbaetita, apo, romokañi sugui. Se jae, apo, seremimino reta. Kua aguero ayapo aiko arete oyearo ma ou ou. Kua arete kandavare peguara, samui, ndesi ndesi, ovato oï se kua aguero, se iru reta, ayavia jaendie vaera, seremimino reta. Jae kua ivira, se apurao jeiva, oyapo oï kua, ropirae jaendie. Jae kavi, opa kua. Ropirae jaendie vaera, seremimino reta.